अबे तो मूं पहला खेलूंगा। गेंद तो मारी है, मूं ज पहला लूंगा बैटिंग। हाँ, मूं कणे भी नी खेलवा दूंगा, नी तो गेंद दूं ही कोनी कणे। बैट तो मारो है, मूं बैट नी दूंगा तो किसी चप्पल ती खेलोगा के, अणी लीला बैटिंग मूं लूंगा। हाँ ती रे माधव साहब, स्टंप मारा है मारा। मूं स्टंप हटई लूंगा तो ठीक है, घर में खेलोगा के मेड़ी पे खेल ली थांके। के तुम्हारा जे कुण खेलेगा? असी करा, कणकी भी पाछे नंबरिंग कर ला, ने जणको जो नंबर आगा, वो अतरी नंबर बैटिंग करेगा। लात मत दीजे रे, पाछे ती नंबरिंग करो ऑन टाइम। अरे हाँ, नी दां, विश्वास तो कर। हाँ, ई कणका नंबर रहेगा? हाँ, ई नंबर अणी गेंद वाला का। मिल्ला, सबती पेला मूं लूंगा बैटिंग। अरे हाँ पीड़िया, तू ली लीजे, अशोक है, आप तो वही रो है। गेंद दूंगा तो खेलेगा के, ही खेलेगा, हैं? ई बता देगा ई, ई कणकी नंबर है? अणी गेंद वाला का ही तो। ओ, ई तो पांचवो नंबर है, पांचवो गेंद वाला को। का रे, जणा तो चार है ना, पांच नंबर कितरो रही गयो? ती आला सब शक्य रोई रहा है ती, हैं? कहीं भी आंगरे पांच, आंगरे पांच होती थी ने, हैं? अबे खेलो ती, खेल लो गेंद वाले। तू ले जा यार। हाँ ठीक है यार, ले जाऊंगा यार। बेकार है, मीके जिम्मा आया नहीं है कि नंबर काट लो तो। अरे ताश बनी बैठते अशोक कुटुंवारा, अशोक कुटुंवारा है, अगर मारी जो इल्ला बैटिंग नहीं आई तो। हाँ, ठीक है, ठीक है। कई होची रियो, गेंद फेंके नी? हाँ, हाँ, फेंकी रे, गगन्यारी का हालो, ये क्या है मुँह पे? का रे पीड़िया, दनुगा गयो तो अबे तक रोटा खावा नी आए, सब सोयाबीन भांगी लाकी, हैं? मम्मी, मारी रो तो पर खेल खेल में कई तोल नी पड़ियो। का रे, लांबो देतो है, रात को चड्डी मूती लियो ना, अबे दपोर कर दिया हवा में। फिर बाको फाड़ी रियो, दपोरा तो आयो ने। अरे अणी गगन्या ने क्यो तो मने आंटी जी के पूछी ने आजे घरे, हालो पूछी ने आवे न कोनी ने आई जाए मुंडो तोकी ने खेला। तो ये लांबो देतो है, तने ज वगाड़ी मिल्या अणा सब छोरा छोरी आखी हेर का है। हाँ, तांका सोरा सोरी तो तांते अवेरा कोनी न मार माते रे। एक ही दुआं थापड़ की, जो फिर हामो बोल रियो ता। मम्मी क्या है थारी? छानो हंडो बापड़ो। हाँ, तो आंटी जी के प्रधानमंत्री है कि जो थांके हामू बोलो कोनी। चोरा चोरी, ई सब टाम टीमा मेटी न चल जावो चुपचाप। ने सब कोई लूं, हाँ, ने चूल्हा में मेल दूं, हाँ। अरे यार, खेला तो यार आंटी जी यार, घणा दिन में तो खेलवा आया ने। आंटी जी प्लीज, हमें खेलने दो ना। मुझे एरिया बार स्कूल में, ता मास्टर बुले लाओ, देखो बा।